Кӧсналы эшъяськон юрт крезьгур куараосын тырмиз: арган, гитара. Нош Вавожысь нылъёс крезен лыктӥллям. Саша кылем арын фольклор отрядын быгатонлыкъёссэ шараяз, нош туэ тани крезьгурчиос доры сюремез потэ. Мон шудӥсько крезен, гитараен, гармошкаен. Мынам потэ сюреме крезьгурчиос отрядэ. Оскисько, быгато шуыса пырыны отчы. Пичи Пургаысь Данил Ефимов но крезьгурчиос доры куриське. Пияш 7 аресысен арганзэ кыска. Сперва ачим, а сэре Антонова Катя апай дышетӥз, а али, ну, восьмой классэ мон музыкальный пыри. Ну, давай что-нибудь исполним. Что подготовил? Крезьгурчиос отрядэ сюрон понна 14 пиналъёс вуизы, нош быръёно ньыль-вить муртэ гинэ. Владимир Жуйковлэн малпаназ крезьгуро группа кылдытыны, нош отын солэсь трос пиналъёс кулэ ӧвӧл. Жалко. В прошлом году было тоже около 10 человек, по-моему, и в итоге в Шундыкар поехали все. Я распихал по остальным отрядам просто. Потому что дети на самом деле очень талантливые. Туэ азьвыл аре сямен улоно шуыны пӧрмы, нылпиослэсь вуэм куриськонэз 180 мында. Нош лагере инты 100 нылпиослы гинэ чакламын. Оглом 11 гер. Кудогаз туж трос вазиськемъёс. Выль отряд фотоискусство, милям туж трос заявкаос отчы вуизы, ог 30 пала. Туж трос заявкаос вуэмын фольклор отрядэ, озьы ик туж трос. Тоже 30 пала, уг тодӥськы, кызьы выбирать, быръёзы милям ӧнерчиосмы. Яша, Яков, улэп на, пие! Вӧтъёсаз шыпыртӥз зернаез. Лэчыт пот кадь ивор со бере. Ми татчы бадӟым Волга дуре, пӧсь ожын тушмонэз дугдытӥм, кыдёкысь политрук ивортӥз. Ӧжыт ӧвӧл мылкыд карисьёс театр отрядэ но. Татчы сюрон понна нылпиос кылбур, басня но прозаысь люкетсэ дышетоно но возьматоно вал. Жаляса верано, кудогез вань куронъёсты лыдэ басьтӥллямтэ. Потэ разноплановый, разнохарактерный образъёсты нылпиослэсь адӟем, соин юасько: вань-а басняды, прозады серьёзныйгес вань-а, валаськыса вал-а. Анастасия Иванова прозаысь люкетсэ гинэ арня пала дышетӥз. Тани татын ми койыкен тодматским. Визнанъёс сьӧраз вайиз вал со. Вӧзаз со пуктӥз но, ӝик-ӝик ӝикыттӥз, чупаз. Нылаш миым но театр отрядын шутэтскиз, быгатонлыкъёссэ вӧлятӥз, туэ но отчы ик сюремез потэ. Туэ пиналъёс Булгаковлэн «Зойкина квартираез» бордын тыршозы, уж бадӟым но, секыт но. И басьтӥсько мон серьёзный произведениосты, малы ке шуоно дышетэм потэ. Пичи сценкаосты соос школаын но лэсьтыны быгатозы. А сыӵе бадӟым спектакль, полноценный спектакль, куддыръя луонлык но уг луы. Театр отрядэ 10 пинал быръемын луоз. Огъя списокъёсты шараялозы та нуналъёсы. Нош Шундыкар лагерь ӧсъёссэ усьтоз 22-тӥ гудырикошконэ. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.